Tæ ne ka jak kwah o u pynche hei yatoh wa i jinglai luti yong ki HITO. Ne ban se khlem da khut ya ki para member yong ki HITO, kiwa kreh mon sñiawbha, kiwa kreh chirhem hei yatoh wa ka miat ka bha hapoh ki imlang sahlang, khamtam i jingeh ki kynthai khynnah, tæ ne ki khynroo khyllood kiwa biang hei puræ puthi, yoh bha i ti kat itu ki sngi wa da lai, kat wan wa i khun ki u yaleh, u ya fight ne bynta i hok yong i long bru man bru. Tæ ne tæ daw hei yatoh wa kani ka bynta, ka jingchah kynthoh yong nga kam u president u mynchwa. Ka jingchah kynthoh yong nga kam u president u mynchwa, chah ka daw wa toh wa nga hei yatoh wa i jinglai luti yong nga ha ki issue yong ka mela. I wi toh iwa chah kynthoh o, iwa ong toh u president lane u dkhot u ong ki ma. Nga mi da u kam toh kam president. In ong ba kam ka. Neibhah i leh ya nga da terminate na ka central body. Wa u khana ni daw wa jia da terminate ya nga na ka central body ma. Hachwa wa u lai ya ki issue. Ymtoh ka rai yong nga. Kam ka jingkynthoh hei tu ong ki rai samen president ki HITO Jowai Circle, lane rai samen u dkhot ki HITO. Hei tu ong ki kam tæ, wa toh wa rai u samen, leh u samen, khlem pyntip. Ne hei ni chirup u i para member, dang em so kiwa mi wan, ne tæ daw, man ko man emergency i pynman de chikmat, bla de chikmat, kwah pynche. Ne tæ daw, wa pynman nga u pynche hei toh wa ni. Tæ ka jak kwah u pynche hei toh wa ka mela. Hei toh wa ka mela, ki issue hi hei tu, kawa yoo toh ktah bha ko ya ki, ya ka chnong ka thaw, neibhah ka mela em ko ha pyrdi yong ka sor Jowai. Tæ sñiawthooh bisin em ko ha pyrdi yong ka sor Jowai, boon sien hi yoo toh ka mela ju rah ki sor. Ktah ko ya ka yoh ka kot, ya ka kamai ka jih, ktah ko khamtam iwa sih dooh toh ktah ko ya ki khynnah kynthai. Iwa nga hi ha wa lai inspect hei tu, chirup ki para member, da lai inspect hei tu, ngam ju lai samen, nga lai inspect hei tu, sien iwa toh wa de ki khynnah skur, kamwa le ngut hei tu. Yeñ ki hakhmat ka krup krup. Katæ toh bu ka nga samen kawa sñiawsih wa toh wa han pia kam kini, kawa yoh lad ki pli ki kynthai khynnah, kawa yoo toh ka kam kawa sih. Lada pyrchah ka than phi hakhmat ka puræ puthi. Ka tu ka jait man ka chi boon cha, ko man pyrchah ya ki kam yong ka ai. Ni tæ daw nga ha wa lai o cha ka dorbar chnong Iawmusiang deiwa burom. Ha wa lai o cha ki bor sorkar, u Deputy Commissioner, cha wa lai o cha u SP. Ka rai kawa yoh o, ymtoh de ka rai yong nga samen. Ka rai yong ki para dkhot, ki para member. Tæ sñiawsih u ong i phi wa kawa man katæ, ya nga da chah terminate. Ya nga da chah terminate na ka seng, kiwa u khana i phi sa ka jak wa toh wa, ha wa lai issue ma yong ka mela. Mih itæ i tyrwa poisa ya nga. Mih i tyrwa poisa ya nga. Nga hi kam utæ u im ha ka sor Jowai. U dohnud yong ka Ri-loom Jaiñtia ma, ka headquarter leh yong ka Ri-loom Jaiñtia, ka sor Jowai. Ne kam kitæ nga u mele na, pyrkhat o samen samen. Mem kwah kam kitæ, ne tæ daw nga kutuk poisa phi boh charot. Boh charot nga ki issue lai chakhmat. Mare lai chakhmat, hei tæ, kwah wa, ym tip i ka em katæ ka connection ha pyrdi ka mela wa ka central body. Wan ka khubor, ka notice wa toh wa yong president ki HITO Jowai Circle. Da beh kam, da i kam. Tæ ne tæ daw nga ni kwah clarify, hei jooh i por wa u yoo utu wa kynthoh nga, hei toh wa katu khubor wa ong, wa toh wa i lai samen yong uwi ne dkhot yong ka HITO, man i, u pakla kwah, dawa yoh pynche u. Nga wa lai toh ka rai yong kini ki para member wa ra. Nga ne tæ daw, utu wa u yada ka mela. U wa man u dkhot yong i. Um toh general secretary. O kam um toh general secretary. O toh ko o member da ne. Um toh general secretary. O toh heipor wa, heipor u pynskhem i HITO Jowai Circle. U hei sar bere toh u man general secretary. Ne tæ daw nga yong tu u wa kynthoh ya nga. Dei bor mi seng bot. U wa kynthoh ya nga u ong nga lai samen. Dawa i u pynche u hei toh wa kani bynta. O ong u nga de pan jingmut a ding para member. Dawa i u pynche u i sa kitæ ki para member.